ደለ ዲብ ህሌኩም ቃድረት ሰላምቼ ትከበቶ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ እግል ዮም 24 ዲሰምበር ሰነት 2025 ዱሉይ ለሀላ አክባር ቀርብ እግልኩም። ክሰልፍ አርእስ አክባር። መርከዝ ምህናት ባጽዕ ለአድረሰዮም ሸቃላ አድሐረ። ዐንሰበ ቅዘ ለበ ሙነት እግል ትትደመን ካድም ገብእ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እት ምዴርየት ገልዐሎ መሻረከት ዲብ ተዕሊም ዲብ ዘይድ መጽእ ህሌት። ምን አክባር ካርጅ ድወል ሳሕል አፍሪቅያ ዲብ አደቃብ ዕላቃተን ካድመ ክምሰል ህለያ ተሐበረ። እስራኤል ምን ቅጣዕ ቀዛ እግል ትፍገር ስታት ክም አለባ ሸርሐት። ህንድ ለትደቀበት ሳተላይት አስክ ፈዳ ፌተተት። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። መርከዝ ድሩስ ምህናት ሸቃለ ባጽዕ ለትፈናተ ምህናት ለአድረሰዮም ሸቃለ አድሐረ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ሓምድ አቡበከር። መርከዝ ድሩስ ምህናት ሸቃለ ባጽዕ እግል ዐስረይት ኢነቱ መጃላት ከህረባት፣ ኤሌክትሮኒክስ፣ ቴክኖሎጂ ኮምፒውተር፣ ሕዳደት ወንጃረት ኮምፒውተር፣ ኔትወርኪንግ ወንዛም አብረዶት ወሓፋን ለደርሰው 150 ሸቃላይ ዲብ ዮም 23 ዲሰምበር አድሐረ። ዲበ ዓደት ናኢብ ሙዲር ለመርከዝ ሙሀንድስ አክሊሉ አስመሮም ዲበ አስመዐየ ከሊመት፣ ለመርከዝ ምን ለትፈናተ ድዋራት ዐድነ እግል ለመጸው ሸቃለ እንደ ትከበተ፣ ምህናት ክም ለአደርስ እንደ ሸርሐ፣ ለደርሰው እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዑ እቡ ወአምሮም ምስል ወራታቶም እንደ አትመጣወረው እግል ልሽቀው አትፋቀደ። ወኪለት ለትደሐረው እብ ጀሀተ፣ ዲብ ረአስለ እብ ነዘር ወፍዕል ለከስበው አምር ምን ሕድ ተጃርብ እግል ልትባደሎ ክም አተቅደረዮም እንደ ሐበረት ሐምዴ ቀደመት። ሓክመት እቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ አሰይደ አስመረት አብረሃ ዲበ አስመዐተ ከሊመት ካቲመ፣ መቅደረት ምህነት ሸቃለ እግል ትዕቤ ለገብእ ጅህድ አፍረዮት እግል ልዕቤ ወዲበ ገብእ ሽቁል ዶር ክም ለሀሌ እግሉ እንደ ሸርሐት፣ ለደርሰው እሊ እንደ ፈህመው ዶሮም እግል ለዓቡ ትላኬት። እት ደንጎባ እግለ ደርሰው ሸሃዳት ወለፈደበው ጀዋእዝ ልትሀብ ዐለ። ለደርሰው ለለርኤ ፈርያት እግል ዕፌ ቀደመው። መርከዝ ተእሂል ምህናት ሸቃለ ባጽዕ፣ ዲብ ዐስር ደውረት 32 ምእታይት አዋልድ ለብእቶም፣ 1617 ሸቃላይ ለትፈናተ ምህናት እድሩስ ሀለ። ሐምደከ ሓምድ አቡበከር። እት ከበር ብዕድ ምን ንትዐዴ፣ ደማነት ቅዘ ለበ ሙነት እግል ኩሉ ወዲብ ኩሉ ጀላብ እግል ተሀሌ፣ መዋጥኒን መትነፍዐተ እግል ልግብኦ ወለልትረከብ አብካት እግል ልሽቀው እቡ ተሐበረ። ዝያድ ተፋሲል እሊ ከበር ምን ዓሸ ዑስማን ዳር። መናበረት ሙጅተማዕ እግል ትስኔ፣ ሙነት ታመት እብ ደረጀት ዓይላት እግል ትትአከድ፣ ዲብ ተዋብ ደወርህ እብ ሕስር ልትከደም ክምሰል ሀላ እንደ ሐበራ፣ እብ ዓመት 261,000 ጨወጪት ክምሰል ትወዝዐ፣ 8787 ቀፎታት ጥውር ለቦም ዝያድ 4000 ሐረስታይ ህዬ፣ ሐድ 80,000 ኪሎ ግራም መዓር ክምሰል ትረከበ ምኖም አፍሀማ። ዐማር ዐለፍ አክደር እበ ከስስ ህዬ፣ ዶክተር ተክለማርያም፣ ዲብ አቅሊም ምን ዝያድ 264 ሄክታር 196,527 ኩንታል ክም ረከባ፣ ዲብ ሱጥር ለሀላ መርከዝ ሸትል ዐለፍ ንዋይ አክደር ህዬ፣ ምን አቅሊም ዐንሰበ እንደ ሐልፋ ዲብ አቃሊም ብዕድ ለአበጽሕ ክምሰል ሀላ ተአመራ። ሓለት መሸፈል ወቀተሪ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክም ህሌት እንደ ሐበረ ህዬ፣ ዲብ ስዕ ምዴርየት እበ ገብአት ድራሰት 485,612 ኩንታል ተራሪፍ እተይ፣ 137,465 ኩንታል ሰዐር ክምሰል አታ ሸርሐ። እብ ተውሳክ እግል አውርሐት ማዩ ወጁን ለገብእ ዐለፍ ንዋይ ዲብ ምዴርያት አስማጥ፣ ሀበሮ፣ ሐልሐል ወሐመልማሎ እተ ክምሰልሁመ ሐጋት ወዐተከሌዛን ክምሰል ትዋዝዐ ሐበራ። ዶክተር ተክለማርያም ዲብ ደንጎባ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ቤልታ ምዴርየት ገለብ እግል 21 ዓይለት 105 ረአስ ምን አጣል ክምሰል ተሀየባ፣ እግል ደማን ዓፍየት ንዋይ ህዬ ዲብ ምዴርያት ሐጋት፣ ሐልሐል፣ ሀበሮ፣ ሐመልማሎ ወከረን ዝያድ 100,000 ረአስ ምን ሐ ፍድኢት ክምሰል ተሀየባ፣ ወዲብ ስዕ ምዴርየት ህዬ እግል 263,000 ረአስ ምን አጣል ወአባግዕ ድድ ግልሓይ ወለመስሉ ፍድኢት ክምሰል ተሀየበት ሸርሐ። ዑስማን። እት ምዴርየት ገልዐሎ መሻረከት ዲብ ተዕሊም ለትትሐመድ ዐቦት ተአመጽእ ክምሰል ህሌት መስኡል መዳርስ ናይላ ምዴርየት እስታዝ ዑመር ሐሰን ሸርሐ። እስታዝ ዑመር እግል ኤሪና እተ ለሀበየ ሐብሬ፣ ሕኩመት ኤረትርያ መትመዳድ መአሰሳት ወአሳስያይ ከደማት ተዕሊም እጅትማዕየት ዲብ ኩሉ እግል ልትባጸሕ እበ ለወዴተ ክስአት ማል፣ መትመዳድ መዳርስ ዲብ ኩሉ እዳራት ደዋይሕ ክምሰል በጽሐ ዲብ ለአክድ፣ ዮም ዓመት ዐደድ መዳርስ እብ 30 ምእታይት ክምሰል ወሰከ አፍሀመ። ዶር ረውዳት ዲብ አሳስ ምህሮ ወብንየት ወጠንያይ ሰዋልፍ ቀሊል ክምሰል ኢኮን ዲብ ሸርሕ ህዬ፣ እትለ ሰነት ድራሰት 32 ረውዳት እንዴ ትወሰከየ፣ ዐደድ ረውዳት ዲብ 41 ክምሰል ትወቀለ፣ ዲብ ዐርሐ ረጋሌ ሐቴ መድረሰት ምግባይት ደረጀት ክምሰል ከሰተት፣ ዲብ መድረሰት መአንብታይት ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ሽሂድ እብራሂም ሐቢብ አፍሱል ክምሰል ትወሰከ ወመስከብ መደርሲን ክምሰል ሸቀ አብርሀ። መሻረከት ደረሰ እበ ከስስ ህዬ፣ ዲበ ሐልፈት ሰነት ሐቆለ ገብአ ወዐለ፣ እብ ዓመት እብ 15 ምእታይት ክምሰል ዜደ ሐበረ። እስታዝ ዑመር ዲብ ደንጎበ፣ እትሊ ወክድ ጎነ አጀኒቶም ዲብ ዐግሎ ተዕሊም ለኢለአሻርኮ ዋልዴን ምንመ አለቡ፣ ሕዳን መዳርስ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ሰበት ሀላ አትካራም ክምሰል ልትረአ እንዴ ሐበረ፣ እሊ እግል ልርሐ ከሲት መድረሰት ቦርዲን እግል ልትሻፈግ ትላከ። እት ምዴርየት ገልዐሎ፣ ምን ረውዳት እስክ ካልአይት ደረጀት ለልአደርሰ 81 መድረሰት እንዴ ትዳለየ፣ ዮም ዓመት 1826 አዋልድ ለብእቶም፣ 5467 ደረሳይ ለአደርሰ ክምሰል ህለያ ወሳይቅ ለምዴርየት ለአፍህም። ፈሬዕ መሕበር መደርሲን አቅሊም ግብለት ዲብ ዮም 20 ዲሰምበር ዲብ ምዴርየት ደቀምሐረ ምነ ህለያ 28 መድረሰት መአንብታይት፣ ምግባይት ወካልአይት ደረጀት ለመጽአው መደርሲን እግሎም ምህሮ ህግየ እንግሊዝ ነዘመ። ርኢስ ለፈሬዕ መምህር ሳምሶም ነጋሽ ዓም ሀደፍ ለመሕበር መደርሲን ለከስስ ሸርሕ ክምሰል ሀበ፣ ምን ወክድ ዲብ ወክድ ድሩስ እንዴ ነዘመ መቅደረት አንፋሩ ወቀሎት ምን አግደ አህዳፉ ክምሰልቱ አብርሀ። ተእሂል ለሀበ መምህር ሰረቤ እስቲፋኖስ ህዬ፣ ዲብ ቅራአት ክቱብ ስማዕ ወፍሂም ለአተንከበ ዲብ ወራታት ደሪስ ወአድረሶት ለሰደ ሸርሕ ክምሰል ሀበ ተአመረ። ዲብ መክተብ ተዕሊም ምዴርየት ደቀምሐረ መስኡል አግቡይ አድረሶት መምህር ዑቅባይ ፍቃዱ እብ ጀሀቱ፣ ለበራምጅ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አትፋቀደ። እት ምዴርየት ባጽዕ እግል ኦሮት ወሬሕ ለአተላለ ድሩስ እዳረት ወሜድሒት እቱ ለሻረከው 67 ሸባብ ዲብ ዮም 23 ዲሰምበር ትደሐረው። ለተእሂል እዳረት ወሜድሒት፣ ጠወሮት ነፍስ፣ ቅድረት መትፋሃም፣ ወራታት አንድየት ወፈሀም ሽቅል ሕበር ለከምክም ዐለ። መስኡል መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ እተ ምዴርየት ሻብ ዳዊት ተክሎም እተ አስመዐየ ከሊመት፣ ሀደፍለ ድሩስ ሸቃለ ሸባብ እብ ዓመት ወበቃዐት ደረሰ ህዬ እብ ፍንቲት እግል ትደቀብ ክምሰልቱ ዲብ ወዴሕ፣ ለበራምጅ ዲብ መጽእ አውካድመ እብ ርሒቡ እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አፍሀመ። መስኡል ሽኡን ስያሰት ወተንዚም ናይለ ፈሬዕ ሻብ ስሌማን ዩስፍ እብ ጀሀቱ፣ ለበራምጅ አሳስ መዕያ እግል ልጽበጥ ወልትደቀብ፣ ምስል ሰብ ሽርከት ምን ቅሩብ እግል ልትሸቅ እቡ ክምሰልቱ ሸርሐ። እተ መናሰበት፣ መክተብ መሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ምዴርየት ባጽዕ ዲብ ሰነት 2025 ለአሰርገለዩ ወራታት እንዴ ቀየመ፣ ዲብ በራምጅ ሽቅል ሰነት 2026 ክምሰል ሀድገ ወኪል ኤሪና ምነ ምዴርየት ሐበረ። እት እዳረት ደዋይሕ መለብሶ ምዴርየት ሐልሐል ናይ እጅትማዕየት ሽዑር ወጠባዬዕ አጀኒት እግል ልትፈረግ ለሀደፉ ተእሂል እግል 450 መደርሲን ወመስኡሊን እዳራት ደዋይሕ ወሸቃለ ተሀየበ። ሀደፍለ ተእሂል ዓፍየት ዐቅል ደረሰ እብ ዋጅብ እንዴ አሌሌካ እግል ልትሰደው፣ ቅያስለ ተርፎ ወለልአትካርሞ ደረሰ ክምሰል ልውሕድ እግል ልግበእ፣ እተ ክምሰልሁመ ዲብ ደረሰ ለሳድፍ መሻክል ዓፍየት አጊድ እንዴ ተአመረ፣ ለትትሐዘ ሰዳይት እግል ልርከቦ ክምሰልቱ ሸርሐ። ምን ውሕደት ዓፍየት ዐቅል ውዛረት ዓፍየት፣ አሰይድ ሰለሞን ነማርያም፣ ለድሩስ ፈሀም ወዕላቀት መደርሲን ወደረሰ እንዴ ትወቀለ፣ መሻክል ዓፍየት ለቦም ደረሰ ሰዳይት ለረክቦ እበ አርደት እግል ትጥፈሕ እሎም ክምሰልቱ ሐበረ። መጥመጦር እሊመ፣ ዋልዴን አከይኖስ አጀኒቶም እግል ልፈርጎ ወምስል መደርሲን እተ እንዴ ተዓወነው አጀኒቶም ለሰዱ እቡ ቴለል እግል ለሀሌ ክምሰል ሰደ ሸርሐ። መሻርከት እብ ጀሀቶም ዲብ ደረሰ ለልትርኤ ምነ ልሙድ ሓላት ወኬን ልግበእ ወዲብ አካዳሚ ለልሐምቆ ደረሰ እብ አግቡይ ብዞሕ እግል ልርአዎም ለሰደ ድሩስ ክምሰል ረክበው አፍሀመው። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆለ መዐደይት ህዬ፣ እብ አክባር ካርጅ ለአቅብለኩም ቱ። ማሊ ቡርኪናፋሶ ወኒጀር ዕላቃተን እግል ትደቀብ ክምሰል ከድመ ተአመረየ። እሊ ለትሸርሐ ሜርሐት ለድወል ማሌ 23 ዲሰምበር ዲብ ዓሲመት ማሊ መዲነት ባማኮ እተ ወደወ ህድግ ክምሰል ትተአመረ። ለሜርሐት ድወል ድድ እርሃብ እግል ልትሓረበ ቀደም ክልኤ ሰነት ለአሰሰያሁ ዴሽ ሕበር እብ ኖዕየት ወቅያስ እግል ልጠውራሁ ትፋሀመያ። ሰለስ ለዱለት ዲብ ሰነት 2023 ለአሰሰያሁ ሐድ 5000 አንፋር ለቡ ዴሽ ሕበር ዲብ ሕዱደን ካስአት ክምሰል ህለያመ ልትአመር። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ማሊ፣ ቡርኪናፋሶ ወኒጀር ዲብ አምን ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ ጠወሮት እቅትሳድመ እግል ልትሳደያ አተፈቀያ። ክም ክፋል ናይለ እትፋቅየት፣ መትባዳል ትጃረት እግል ለአፍየሐ ክምሰልቱ አትአመረያ። ሰልሲተን ድወል ለአዋሽ እደይ ካርጅ እንዴ ትቃወመያ፣ ዐስሮታት ስኒን ዲበ አርደተን ስኒን ዋዲ ለዐላ ቅዋት ካርጅ ዲበ ሐልፈ ሰኖታት ክምሰል ዳገናይሁ ለልትዘከር ቱ። እስራኤል ምን ቅጣዕ ቃዛ እግል ትፍገር ስታት ክምሰል አለበ ወዚር ድፋዕ እስራኤል ሐበረ። ለስታት እግል ልትዐወት እስራኤል ዴሻ እተ ቅጣዕ እግል ትሓድር ወመዐስከራት ወአብያት እግል ትብነ እግሉ ክምሰልቱ ማለት ሐበረ። እብሊ ህዬ ለፊራሮ ዐስከርያይት ሀደፈ ምን ቃዛ ሐረከት ሐማስ እግል ትወርኬ ክምሰል ይዐላ ልትሀደግ ሀላ። እስራኤል እግል አብጠሮት ዘብጥ ምስል ሐረከት ሐማስ ለአትባጽሐ እትፋቅያት ከይድ ክምሰል ዐለትመ፣ እሊ ህዬ ምስለ ስታት ለገይስ ክምሰል ኢኮን ልትሸራሕ። እምበል እሊመ፣ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ ትወድዩ ለህሌት ዐስሮታት ፊራሮታት ዐስከሪ ወስካንለ ባካት ዲብ ድወል ብዕድ እግል ልግዐዝ ትወድዩ ለህሌት ሐምላትመ፣ ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እግል ትሕደር በራምጅ ክምሰል በ ለሐብር ክምሰልቱ ልትአመር። እስራኤል ምን ግርበት ሰነት 2023 ወእንሰር ዲብ ቅጣዕ ቃዛ እበ ትወድዩ ለህሌት ዐዳዋት ለበዝሖ ሰብ ደሐን ላቶም ዝያድ 7000 መዋጥኒን ፈለስጢንይን ልትቀተሎ ዲብ ህለው፣ ሸዐብለ ቅጣዕ እንዴ ትሸዕተረ መታክያይ ራድኢት ጋብእ ክምሰል ሀላ ልትሸራሕ። ናይ ደንጎበ ከበር ህንድ። ህንድ ቀደም እላ ዲብ ዐስተር ምና ነድአቱ ለከብደተ ሳተላይት እብ ዐውቴ ክምሰል ፌተተት ሐበረት። እላ ዲብ ዐቦት እቅትሳድለ እትሳላት ክምሰል ከድም ለሸርሐተ ሳተላይት ወራታታ ዲብ ለዳህረ ክፋል ፈዳእ ክምሰል ሰርግል መርከዝ ብሑስ ህንድ ሕቡር ህላ። ለመሃም ንዛም ሳተላይት ህንድ ዲብ አደቃብ ዶር ሰኒ ክምሰል ለህለ እግሉ ለመርከዝ እብ ተውሳክ ሐበረ። ዲብ ወራታት ፈዳእ ሰኒ ትሄርር ለህሌት ህንድ ዲበ መጽእ ሰኖታት ናይ ኖሳ መርከዝ ፈዳእ እግል ተአስስ አመት ክምሰል ህሌትመ ልትአመር። ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ናይ እለ ሰዓት አኽባር ግለትሙ። መርእስ አኽባር እብ ድግማን። መርከዝ ምህናት ባጽዕ ለአድረሰዮም ሸቃለ አድሐረ። ዐንሰባ ቀዛእ ለበ ሙነት እግል ትትደመን ካድም ገብእ ክምሰል ሀላ ትሸርሐ። እት ምዴርየት ገልዐሎ መሻረከት ዲብ ተዕሊም ዲብ ዘይድ መጽእ ክምሰል ህሌት ተሐበረ። ድወል ሳሕል አፍሪቃ ዲብ አደቃብ ዕላቃተን ክምሰል ከድመ አከደያ። እስራኤል ምን ቅጣዕ ቃዛ እግል ትፍገር ስታት ክምሰል አለበ ትሸርሐ። ህንድ ለትደቀበት ሳተላይት አስክ ፈዳእ ፌተተት። ከሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ናይ እለ ሰዓት አኽባር እትለ አተምም ወቅት ኬር ወበርከት ምስል ለተሌ በራምጃትና።